Ini buah kecil, ini buah sebatang besak ni. Lemak. Ini pedas. Mana tu batangnya? Ini gabai. Gabai daun itu jadi. Tapo, macam gabai aneh. Ada sini dia. Oh, dia. Iya, kau lihat, lihat. Ayo, Wak. Tunggu dah kamu, Wak. Oh, tinggal dikit ni lah. Kebayang, kebayang, kalau. Sabar, tapi kalau berdebat lagi mau. Dah. Ah, kabat sekali. Oh, itu gabai itunya. Kon. Oh. Tengok dia, Len. Itu enaknya kalau di perkampungan, ada orang yang ngambil, nggak ada orang yang ngambil. Nenek Kari, ya? Nenek Kari kalau. Oh, tini. Ini dapur di sini, bawah sini. Hah? Nak peranti gulai ikan. Mau ikan mabuk. Ikan lemak makan. Lu, lah kotak, no. Ambil lah. Ambil lah, di ke mana ini? Ini di bukit, ambil dah. Dicabut mata. Pindah kau. Sudah. Batak depan rumah kamu, minjol, rumah Kari. Oh, minjol. Macam muka bayi kambang kamu. Ada biut celana. Aman di sana. Ini pala. Nah, ini tapi ini pala, ya? Pala itu. Ini ni lebat, Bang. Kembang pala. Itu lebat, Bang. Iya. Iya, sembah ini lah, batang sini ni. Ini gini. Dia juga, Lui. Oh, tu dia. Oh, ya, ini kuah. Dikit ego tu. Jadi, lo, tengah tu. Kena adi sekian tu ngambil. Jadi, lo, kalau main. Oh, itu tu. Kalau Boy ni. Ini situ untuk Boy tu. Karyawan Jarno. Apa, John? Ini tubo namanya. Yo. Alam minyak ni dapat. Aku tu je. Waktu kau dulu. Jauh dulu. Halo pemirsa, kita lagi ngebolang mencari ikan. Meghabai, pemirsa. Nah, ada jambu, ngambil jambu. Banyak umpan tu. Jambu abang, jambu putih itu. Jambu putih. Jambu putih ni tu. Manis, eh? Manis ini lagi. Putih lagi. Masih jambu ni. Mana tu? Nah, aku tahunya ni itulah gabai. Ini lebih parah, oh. Itu gabai daun ni tu. Lebih parah lagi ini. Parah ini. Pancak aja kat makan. Ada ambil kocok jambu. Nah, pemirsa. Tinggal ngambil, pemirsa. Nah, itulah lemak idup di dusun, pemirsa. Sungai, sungai. Mana bawa, pemirsa, nah jambu. Nah, jangan. Boleh. Jangan. Kalau bah. Dari ini banyak yang makanan. Nduk, alap nanan pemandangannya. Jadi kalau Tak, itu tu, di dalam botol tu. Manikan, oh, tak kusuk-kusuk. Aduh, aduh, aduh. Aduh, ikan ni. Banyak pighik itu, nah. Besak ayik ni. Dong, nak kena lalap, bener ke lo, tu no. Pighik no, pighik tu. Bener. No, kena ni on, men. Kena tu. No, kena ni on tu. Mau main nak pighik tu. Mana imber tu? Ikan tu tu. Mending kalau anak tu tu, nak anak. Mending apa anak tu? Kenapa pigi lebih ikan? Mencari ikan tanpa jejak. Wah, mau buat tilir nyo, aduh. Ngapung kalau dia. No. No. Anye kalong dia mati mungkin. Stop. Ani nya. Buat ni tadi, buat kerja ni. Ambil ikan tu. Lah. Kita tes dulu. Kita tes, guys. Mana kita ni? Mana buat tadi? Jangan ngudo temen di YouTube. Bawang. Bawang tu. Oh, tapi ni. Bawang ginjir. Bawang umbut. Orden kamu becis sedih lah. Pantas. Pas mau gawe. Jelah. Ayo, kamu yuk. Wah, banyak, eh. Ha? Aku lupa lah. Situ orang tak banyak. Nangkung. Ngai ni. Pampang pur, men. Pampang pur, men. Sini lah, ada kami sini. Sini lo, nak. Biar ikannya ngelejer-ngelejer, tahap pertama. Udah ngelejer. Sedang ngeringkan dulu airnya. Ngaha, guys. Ngaha, guys. Ngaha. Ngaha, guys. Ngaha. Nah, bedo. Aku di kabat tu lah, eh. No. Ini dah pakai pi, eh. Ini loh, ini pampuri. Lauk ini loh. Kita masukkan dulu air sawah. Nah, guys. Biar enak. Pak, woi. Ini awas, minum. Pokok tadi, Pak. Nah, loh, kering ni, guys. Ini lah kering, guys. Cik ada dua. Sudah kering, ya. Sudah, Cik, ayo. Kita kecilin. Mati kaba itu, kaba tunjel musik kaba tu. Aman nak musik, mana musik anu bae, berejung bae. Dia kena anu, memang dimasukkan YouTube. Nah. Buang, Boy, oi. Aduh, alap pangkurnya. Alap. Alap balik tu. Pendapat ini. Oke, jelah, jelah. Jelah. Iya, iya. Wah. Oi. Ini ayik ni belum kecik. Pilih hon tempat ini. Cuma beda. Tempat ini. Ini mana? Nah, ini cara mencari ikan tradisional, guys. Meraba, meraba. Mana jaringnya? Nah, pukul jaring, ya. Lulus di sini, no. Masih, masih. Nah, nungop ikannya. Nongol aja tadi. Lanjut, lanjut. Kom dong. Weh, mana kusuk, Pak Bibi? Masih mata. Weh, batu. Cakap batu dia, tapak dulu. Ini mana apa, Bang? Makin ini ikan lah meleberan. Ini biar tadi tu. Apa? Ini. Ya. Yo, itu lah tu. Dia lobi ini ni. Itu. Untuk pening ikan ini tu. Ancak ngaku ni mulai tu. Ikan ada kecil, no? Gila dia ke ngapung. Oh, nah, nah. Aduh, dapat. Kecil tu, ya? Ini kau tu je. Ini kau. Apa tu, ini kau tu? Aku jinang ke ikan. Nah, aku dah. Anu ngap. Dia ni ke gua namanya tu. Oh, ini. Ini dah, ini. Masih kuat. Tenang bae. No. Tenang bae. Kalau tadi kan muncul ya, di juga. Aduh, tunjuk sini. Bukan ini, men. Loh, loh, loh. Iya, lama kuan tu. Itu nah, Do, eh? Nah, ikan itu. No. Ini nah, Do. Iko tu. No. Betul, guys. Nah, ini nak lawan anu ikan ni. Salto ikannya, boy. Ikan kau, boy. Mana ini? Ini dia, boy. Pirik, guys. Pirik. Ai, besak itu, bro. Nah, ini nak anu, Do. Nah, itu nah dua ikuak datang, dua lah anu galau dia. Eh, gila dia ngapau, Do. Ambil lah, Do, dua malah digulai, kak, lemak galau. Nah, itu besak dah, Do. Ini besak juga, Do. Ini tadi besak juga. Sini. Sampai di batunya ni, mak dia anu, nah. Siapa dia nyabun tu? Willy nyabun. Ini kan, men. Anu nunggu, tempat ini. Makan ikan dulu. Ini dulu, jukon ikan dulu. Tempat nunggu. Tempat nunggu. Mati. Wih, itu, guys. Ai, ini kecik tadi tu, nah. Itu tadi. Itu nah, itu. Dapat dua, turun dulu. Pok, tu sia gitu itunya tadi, Pok. Oi. Balap bola, kau Itu nah, Pak, Pak. Itu landa kat pakai bijak kato pakai, nah. Pirik ini. No, cu lagi, yo. Mano? Nah, mana soyo? Imbir nah. Jan, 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 jan. Ya, imbir. Imbir kita. Dulu, jan, jan. Boleh, No, tu. Do, kemerapungan galau, Do, eh. Oh, gila tu, boy. Itu nah, Do, Do, Do. Nah, ngerapung, Do. Nah, Do. Ini tu ikan ini dia bikin au nian. Dia biar kuncup ke sini, wah. Itu nah, Do, dia telah kemerapungan tu. Lembak tu nah, nah, kemerapungan tu. Ayo ni jak no. Taruh kau di lembak tu lah, kan baik kena. Lembak mana? Di lembak situ. Situ. Di lembak sekali tu. Siring lagi. Maka dia kering air ni. Ayo, besak. Oh, ini ya, ya. Belum mati-mati. Lanting-lanting, Bi. Nah, itu, Do, ini nah, Do. Nah, itu nah. Nah, itu sikok nah, Do. Itu ni, ini kan, Do. Dia ni kan, eh, mati dia ikan ni. Sabun lah, Do, eh. Itu, Pep. Bawa tu, Do, sabun lah, Do. Di mana? Oh, itu nah. Iya, guys. Di tempat sana. Ini, Do. Oh, nah, Do. Lumayan, Do. Guys. Mati, ya? Mantap, kawan. Tunjuk tu, dapat. Ni, lihat, lihat, lihat. Mai kau ni. Ini. Mana? Ini ikan di pucuk banyak. Oh, tu lagi tadi. Lah, oh, punah galo, Chan. Oh, ya. Nampak be di pucuk be. Nah, itu nah, ngusuk di pucuk bae, Bi. Besak sendiri. Bi. Bi, besak sendiri. Bi, Bi, Bi. Woi, anu, kalau di sini lah kaba itu. Kau, Bi. Dapat tu, Bi. Ngusuk be di pucuk, ikan di pucuk galau, No. Oh, besak dia. Jal, Jal, Jal. No, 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 pawat. Masalah sama dia. Kata kaba, Mas, ngambil ya sui kugan. Mana imbir tadi? Imbir, men. Imbir tadi, men. Kusui di pucuk bae. Nah, melompat kau tu. Bi. Nah, tu besak nah, nah, ni. Bi, kusui di pucuk be, Bi. Aku nangkap ini di bawah. Nah, Bi, Bi, Bi. Kusui di pucuk be, Bi. Nian, serius nian menek kali ni, Bi. Jalan lagi. Oh, kemudian. Besak dia, Bi. Aku nak nangkap, Bi. Ini amu diinggot. Nangkap kamu. Amu diinggot langsung mati. Gua, Bi. Amu, Bi, Bi. Derek tu. Oh, itu sini. Nah, kau jangan goyang, Nyai. Dia anu, kai. Imbir mano? Ai, Chan, anu kali tu. Lah anu galo. Melincah. Oh, iya lah, Pak Noe, anu kali. Melincah. Sedap, No. Ini anu, Pak. Sini, nam ringkut langsung, Chan. Langsung. Langsung masuk ke lagi imbir tu, Do. Mana aku dapat dia. Duh. Ada. Dia ngaruk. Mano, Bang? Aku dapat juga, Bang. Hasilnya, guys. Nak senai lah, Chan. Anu kada, oh. Mana lah, ya, jemo ngusuk? Jal, jemo ngusuk di pucuk lagi be, Jal, lah. Nah, besak aku dapat. Oh, lah karinan kau ambil. Nah, ngusuk di pucuk bae, jemo. Ini anu, guys. Nah, lah karinan. Jangan sampai di luar, guys. Cara kita mengambil. Nak senai, No, eh. Ini tahap pertama. Bi, hai, Jal. Jemo ngusuk di pucuk, teman, dia lemak. Aku mungkin. Satu, kusui lagi. Allah, ngusuinya tu, sapo. Nah, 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 nah. Ya Allah, tak ada aku boleh, Chan. Ya Allah, Chan. Malah ngan kau. Ai. Ini makin, Chan, lemak. Jal, ada jemo ngusuinya di pucuk, Jal. Anu galo dia, eh. Pening galo dia. Nah, guys. Minta nak dapat aja lah, aku dapat sana. Nah, guys. Nah, guys. Nah, guys. Nah. Ngaha. Ngaha ni merusak nian ni gitu, eh. Yalah. Ngaha jemo, ngaha ikan. Ada bisa tu lah. Benda menjaga ni tu. Takan jadi sebi. Wah, ke pucuk tu kau mau ngusuk lagi. Hah? Ngusuk lagi ke pucuk tu. Oh, tak boleh, dia dah mati ni. Wah, dapat, dapat. Wah, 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 wah. Nah, guys. Guys, mantap, guys. Apa ni ke dalam ni, men? Mantap, guys. Udah gila dia ngapa? Enggak ngapa ni. Ready, guys. Anak kamhor. Seru, eh, guys. Ikan. Kenapa ini? Nah, ini. Lihat, anyut galo ikan ni, lihat. Jal, kamu tu ngusuk bae di pucuk tu, Jal. Bibi ada, aku ada di bawah. Nah, ini lah, aku nak galo ini, lihat. Ikan, guys. Ikan hiu. Mano, Angel? Bak, kamu tu ngusuk kan? Bak, ngusuk lah pucuk bae, Bak. Berapa yuk, Tati? Ini lah, ini. Ngusuk lagi ikan, Bang. Lah banyak pening. Ini anu ini tak kaya. Bi. Mari. Walah. Nom, di rumput. Udah, men. Wah, gede-gede ikannya. Gede-gede. Gede-gede juga. Bukan juga. Sabol. Tiga. Real. Sekali lagi, guys. Ikan semah ini, guys. Dia kawan gawe tu, ya. Zak. Melompat. Ada tu pucuk-pucuknya. Apa? Mana dia? Ngapa sini putih warnanya ni? Layak di putih dia tu. Kan, oh, ditunggu ba dia warnanya, mesra tu. Mati. Mati kalau dah anu. Baik. Mati kah? Kau. Baik. Ni red. Pek. Tak. Nah, dah. Nah, guys. Mantap, guys. Nah. Oh, bagus dong, juragan ni. Wah. Masih tu. Kau boleh gini kan? Mangor bunilan ya. Oh, bunilan. Terus? Bunga dia. Kau boy. Kau boy, oh, apa lo? No. Banyak apa lo itu? No, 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 no. Terakhir, kau nanya ke situ tu. Ini dia tu. Ini kali ke pun. Ini, ya? Sini, ya? Buka kata dia, masuk dia. Hah? Angkat dia, apa, bau dia, iya. Kering dia. Oh. Dia kering. Nah, itu kau belakang. Itu ada. Itu ada. Itu dia, itu sukses. Banyak anyut. Ini dia no, tuh, pilih. Ini kan masih mahal ini. Aduh, aduh, kacang. No. Oh. Itu, bis, itu, bis. Itu, bis, itu, bis. Guys. Ini tu. Tarong. Ini. Tarong. Ini lu. Masih dapat lumpur. Bukanlah. Ini anak. Tuh. Wow, keren. Panjang masuk, oh. Sob. Di dia sok. Manggung. Batu dulu. Beb, batu, Beb. Noh, kan? Kuat, kan? Nah, babas ni, nah, oh, siap, siap. Sini nih. Pada teluk lubuk tu kan. Wah, ada lubang. Lalu, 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 iya, baik, lalu. Nah, itu dia. Ini dia kau lulus lagi, Bi. Tenang be. Wak tadi makan di sini, di sini. Oh, kan? Habis siang itu lah, Bi. Ambil. Oi. Oi. Mana, kore, kore, kore. Mana, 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 mana. Mana? Kore, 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 kore. Ikan. Kore. Ikan? Apa tahu putih itu? Mana? Oi. Awas. Kanu. Masukkan ember tu. Pohon, patah gora, patah gora. Oh, itu tuh pandangan. Kuah, eh? Kuah tu. Kan ini tu. Kan sini matahkannya tu. Ini matahkannya. Ai. Tukang matahkannya. Ini matahkannya kan. Aku pacak nangkap, pun dia tahu matahkannya. Alah, gitu. Dalam rabong berarti. No. Dek. No. Udah mati itu. Udah mati itu. Berarti dalam rabong. Apa arti locan? Aku mencari ikan. Oh, ada juga, toh. Ada lah. Tuh. Tuh. Ada. Tuh, nah. Itu kena, udah kena rabai juga. Iya. Oh, iya, iya, udah kering. Ini kering airnya, nah, tuh. Banyak ikannya. Ada ketam, jeng. Nah, tuh. Nu. Behandphone pula kamu tu. Ridey. Mantap, guys. Ni dah, oh, di tempat kau makan tu lah. Banyak ikan di sini, mana dia, oh? Ini dia udah lantai ni. Sekelah di ulu tadi, ya. Hah? Malah di ulu tadi, ya. Ini banyak nah. Sawah. Di mana kau ni? Cikgu rayu ni. Tunggu, bis, tunggu. Jaring mana? Turun di batas sini jaring. Turun dulu, turun dulu. Jaring, oh, batas sini jaring tu tadi. Jaring dari batas dia. Dari batas. Oh, sini, sini. Wak, menjaring dia, Wak. Ini banyak, Wak. Ini banyak nak pergi. Jaring. Lumayan ni. Dek, jaring, Dek. Dek, jaring tadi. Apa ya, Bes? Jaring. Ini nanggung, oh. Jaring tadi. Apa boleh cepat di situ? Jaring tadi. Oh, jaring. Waring tu cepat sini. Jaring. Jaring. Ini deh. Macam ni, Udit. Wai, ini masih yang cepat. Kamu tu ambil, Udit. Itu dia melekatnya. Satu terau tu. Jaring ke mana? Serunya leh. Seru, weh. Lucu, no. Masih boleh. Karena air ini besar. Anu, kantin ni belum punah ni, ya. Bila punah ni tu, oh, ngerapung. Oi. Man. Oi, dia makan tadi. Dan diganggu betul. Nampak dah. Jari dah tengok. Bukan tu, oi. Gitu. Dulu tu. Aku boleh paling konco dari sana. Ni, guys. Ini, ini. Bayang be di dino, geroi bok. Nyonya dong. Nah, nah. Ya, dia anyut. Oh. Yo, mereka orang sini tu. Ini anyutnya loh. Padi je meni. Oh, ketam. Angkat dulu. Nah, angkat dulu, angkat dulu. Belum ada. Mau dulu masuk dulu. Itu ikan masih gila tu. Ini ya, kan pecah. Ini. Ini gunungan. Nampak nak ke ilir ikan ini. Tom. Oh, banyak ni. Oh. Lo dia dah pot ngapungan ni. Hanyut galu. Nah, itulah anu, kabai anu. Nah, guys. Ini barang kabai. Asoy. Asoy.